Şe'r çiçe, şe'r? Şe'r ərəbi zıvonədə qıləy mu, bə mu votdən, bə mu. Şe'r bə mu votdən. Mu dıləş bevəc. Bənə şılanqi. Əte həm dıləş heste, həm əte zahir çiyedə. Yəni əte jıqo şəkili vindəmon. Əncəx əte dılə vindənimon. Ha, əte dılə arifon vinde. Bə mu votdəmon şe'r. Çə sıxaniku şe'r sıxan bə əməl omə, şair sıxan bə əməl omə. Az zındənibim, mirək, az zındənibim. Ha, çı şe'ri, çı şe'ri həm zahiri mənaş bəyniye, zahiri məna, həmən batini mənaş bəyniye. Yəni əte dılə mənaş bəyniye.